To, chepha kümüre küsüyo, Putretho, Vemele Thingo, chepha kümüza küsüyo. Iveto Shijo no komkre thoza püzü dome. Ini künü kübasa le, künü sükütoni, zase boyo, yopü, chepha kümüre südo, Putretho, Vechuto Meteo, chepha kümüza südo. Katü kürao lü rüphi ce coza si kha kütsü, Vemele Thingo veta. For the fifth match of the first round, Iveto Shijo will take on Mr. Rukukoto Keso. Atsa hi, ano kebeni hi Vechito Kezo, rachephe kaha, Kezo, Vemele Thingo, rachephe mengo. Nano künidolo, Vemele wenzümba. Pozo Kezo no komkre thoza püzü dome. Pütü mi pü vode. Katü künao lü Vemele Thingo vede. Vemüzo vadeo, ukre toyo kushike, kimeza uno shipa küva hiyo, Vemele Thingo. The next match will be played between Rükülhü Phesao and Sentilong Imchen. I request both the players to get ready. Phenchong thi kümako sasü ka küsü. Katü kürao lü Vemele Thingo veta. To, chühü chüzo chepa tümüzü silo. Choti kebako zasi kha küsü. Katü künao shi Vemele Thingo vede. Volunteers. Now the wrestling. Küsüze Atu Thevo, Vemele Thingo rachephe kaha pfü de, Atu Thevo rachephe mengo pfü de. Vemele Thingo, pu pfü ze Dikhamo Thingo, pu Thipuzumi, pu mepfü 22, pu meshü kg 99, pu tha feet 6 inch 2, Atu Thevo, pu pfü ze Kemesa Thevo, pu Kidimami, pu mepfü 23, pu meshü kg 98, pu tha feet 5 inch 10. Nano kiri dalo, Atu Thevo rachephe mengo pfü kübeng welo da. Yeni künü kübasa le seven match le füsa do tütseo chepha kümüre südo. Ukre toyo sasü yeka chepha kümüza südo. Nano kethela mji, Atu Thevo rachephe mengo pfü kübeng welo da.